Ой, Веня, шӓлӓ, мам булдыма каштат? Мӹньӹн йӓнг праздникӹм хотел. Молодёжь сӹгӹрӓлевӹ дискотекыш Микрӓкӹш. Микрӓкӹштӹ? Ай, паркам пушна. Дискотекышты? Ане, паркам пушна мощнан молодёжь дон. Ай, ай. Айда, маныт, Веня, анжыкты, паркам, молнамшыла. Ну, кешнӓ. И тиштӓкен молодёжь мӹньӹм де тымдат, кыце танцуяш келеш, представляет? Ну-ка, манам, салабонвлӓ, толмада, сейчас танцуенӓ, тенге, тенге, кыце, манам, мыштем эче, ух. Те, манам, Жан-Клод Ван Даммла, манам, ща пуэм. У, манам, чӹтӹ. У-ху, манам, ща пуэм. Иктӹ лӓктӹ, ну-ка, манеш, толма, тенге агыл, манеш. Давай, манам, кынжы кӱ техень улы? Ну-ка, манам, сейчас. За десантуру, манам, толма тишкӹ. Тум-тум, как пуш мӹньӹм, короче. Ну-ка, ну-ка, манам, тум. Блядь, опять пуэвӹ, манам. Мӹньжӹ, манам, восточный единоборствышты ӹнде, только толма, манам. Ӹш получаялт. Ай-ай. Второго шанса не будет сделать.